K'amakukua pari aiankurhikua. Ísku na jaxika, arhaspti Mari, iatsitapani xanharani. Na xáni k'uetsapiski i puérta. Máni Mari kustaspti ka enka uantapka, ma miékua jimpo mikurhispti. Jucheti Tata Diósïcha, arhaspti Jose, ísï xarharasïnti eska no úaka mítakurhini xóni inchani uératini. ¿Náts'ïni ísï jurhajkuki xóni ónkurhitini tsimarhani? Tsimarhani ampe, ma k'uiripuntku, arhaspti Mari. Niraspti puértarhu isï ka pinanteraspti.